Kiambote kieno, kiambote kieno. Ngizidi diaka unu mu ndinga ya Kikongo se yavovela. Wo utadilu, tadidi mu conferência ya ingita vanga, direto. Savo ngina yeno kintwadi. Mpovelo za ngiadilu. Ngiadilu za mputulukezo, ye ngiadilu za yeto wana nsi. Savo ngiadilu za mputulukezo, zozo tubokelanga vo ngiadilu za wayi. Eze tubokelelwanga vo ngialululwa za wayi. Ngialululwa za wayi. Disonganga vo néocolonialisme. Wau tulenda wa o nkunga wa mpangi eto Sokor, mpasi watenta fioti ni mare, wateza fioti vana e ngolo muna moko kieto. Tondele kwayingi. Kiambote kieno, Papa Marcos, Mama Marcia, mpangi Alexander. Lukota, moko kieto unu mu Kikongo kina. Mpangi eto Neli. Lukota, lukota, lukota. Moko kieto kivovela unu, ngialululwa za uwayi. Ngialulwa za wayi. Tubokelelanga unu muna ndinga ya mputulukezo, neocolonização. Lukota, lukota. Ntondele mpangi ame Filipe Faria, una yeto kintwadi. Ingeta. Lukota. Moko kikala kiambote. Mu Kikongo tuvovela. Mu Kikongo tuvovela. Mana twatela ozono muna mputulukezo, muna ndinga ya wantu ayo akutezila kutuyala. Se twavovela muna Kikongo. Ingeta, lukota, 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 lukota. O unu moko kiampwena tuna kiau. Kana vo si twavanga fioti si twakulula e ntangwa ya moko kieto. Mas kikala moko kimosi kiampwena, kiambote, kia wana vata. Mpasi vo twakudikila kuma o zayi weto, una wayalwa. Tuna mana vatanga, tuna muna masoneko mampwena, tumene vamanisa sikola zayingi yingi, kansi e mpasi kuna Afrika zina wokela kaka. Kisala kwame ko. Ah, kisala kwame ko. Ah, kileka kwame ko. Ah, kisala kwame ko. Não fica atrás. Zibula o meso. Kisala ko. E, kileka kwame ko. Ih, fwete sikama. Kifwete lekela ntangu zawonsono. Kisala kwame ko yaya. Kileka kwame ko. Ntondele mpangi Alberto Kiola. Veloso. Una yeto kintwadi. Mpangi Emilio Matundu. Nilson Miguel. Lukota, ingeta. Moko kikala kiambote, surtout kwa yeno luwanga ndinga eto ya Kikongo. Kuma moko kina kiambote muna ndinga ya Kikongo. Ingeta. Savo, twakinu toujours o mokena. Wonso una mvovele. Ozono yavovela o mambu ma ngiadilu za wayi, ye ngialululu za wayi. Ngialulu za ngwayi, i zozo tubokelela muna ndinga za Mputu, kovo colonização. Ngialululwa za ngwayi, i zozo tubokelelanga vo neocolonização muna ndinga a zimputulukezo, ou néocolonialisme muna ndinga ya wantu bevovanga e Kifalansa. Savo, i momo tumokena o unu, diantete nde navova, ndonga bekudimonanga o yeto twabaka e kimpwanza. Mu kimpwanza twina, e nsi zeto zakuka, tuna muna zingu kia kimpwanza, yo kala yo luve lwa vanga mawonsono. Kiongolo, ke tuna kimpwanza ko yo mu unu lumbu. Mpila zankaka o mundele kavanga, mpasi vo bakala kaka yeto e ntangu zawonsono yo kutuyala. Ngia mpila zozo, zozo tuvovela mu lumbu kia unu. Kisala ko, kileka kwame ko, fwete sikama. Yeto wana Afrika, yo mu unu twakinu leka. O zayi weto wakinu gialwa. Mu mpasi twina, yo mu unu lumbu. Wau, selu yantiku, ngiantiku wau, nki twinina muna mpila yoyo? Savo nde navova, ngialululwa za wayi, tuzingilanga o unu lumbu. Tumonanga vo, o ndombe yivanganga e mpasi kwa nkwandi ndombe. O ndombe yigwandanga o mpangi andi ndombe. O ndombe yitudilanga e leko kiambi kwa mpangi andi ndombe kafwa. Ekuma? Ekuma? O zayi weto, ke yeto ko. O zayi weto una wayalwa. Twayalwa twina muna zayi. Kuma kele ke tiko di twayalwa ko, nga tufwete kala twayikana yo zolana, ntangu zawonsono. O zuzi ngele gwana mpangi muna, mpangi ami mosi, una kunsonga tala nga tukadi, e mpangi zeto za Afrikanu, za ndombe, zigwandilanga e mpangi za ndombe, kansi o yeno ntangu zawonso kaluvovanga vo, mindele wantu ambi, mindele wantu ambi, wau ndio utagwanda ndio ndombe. Mundele, mbe ndombe kwa ndio utakungwanda. Kansi tukadi yeno tukadi kaka, o a mindele, ke bayele ko, bakinu kaka muna nki. Ke tusikudize ko, nkenda ye ntantu. Nkenda ye ntantu muna lembi kudizaya kovo, twakinu toujours muna gwayi, ke twavaikidi muna gwayi ko, ke twabakidi kimpwanza ko. O mundele, vovelanga mundele, ke mundele ndio una ko vo, konso muntu yo mundele, ke ngani yo tukola fwanini yau, ke yau ko. Savo, e ngiadilu a mundele, yo tubokola o imperialista, yo tuvanga o makanda mau beyalanga nsi zozo za mindele, baiza kutuyala. E ngiadilu zau. Kina ye diambu ye mindele mio, konso muntu mundele ko, kuma mina mpe ya kundi a mindele. Kansi système au, e ngiadilu zau, zina zambi kwa yeto. Zambi kwa ngolo kwa yeto. Tuka mene kwandi baiza kutuyala, muna gwayi bakututula. Nki bakututulila muna gwayi? Nki kiantete baiza kiau mpasi twakota muna gwayi? E kiantete baiza kiau mpasi yeto twakota muna gwayi, i Bundu dia Nzambi, i mambu ma Nzambi, baiza kotesa muna ntu mieto. Batukidi o giala o zayi wa Ntotila Nzinga Nkuwu. Bayadidi o zayi wandi, bayadidi o zayi wa Afonso Primeiro, ndio bokelelwanga vo Mvemba Nzinga. Ale, yandi Mvemba Nzinga. Oya a mindele baswekamene, babakidi Mvemba Nzinga kovo, vovesa kwa nkangu aku awonsono, ose wino ngeye. I una bafwete kala yawonsono. Konso ndioyo ke kadila muna mpila yayina ko, ofwa i yandi. I vo baiza giantika vo, Mvemba Nzinga wizi vanga, vana nsiku. O mambu meto ma Nzambi mana twasambidingi o yeto muna ntama, ke mavovelo diaka ko. E teke yeto twayindudidingi ankaka zeto, ke tusimbi diaka ko. E nlongo mieto twasadisidingi o wantu, ke tusimbi diaka ko. Talange ngindu za mputulukezo, za ngiadi, oyau kovo, nge mosi yo kubavovesa. O ndombe, yani mosi otelamene, yo gianti o kutusima nkaka zeto, ke bavangi diaka nlongo muna kisi nsi ko, ke basambilanga diaka e teke yayindudidingi ankaka zau ko, kansi oyau kuna nsi zau, bena sambila toujours e teke ya Yesu Kristu ya ki Maria. Mpasi zeto zazi. I mpasi zazi twaiza kota. Tukotele muna mpasi, mfilme za mpasi. Ale tuzi gialwa. Kina twaiza giala, babakidi e misioni, bezidi, e mpelo mizidi yawonsono, muna mavata meto mawonsono, yo gianti o kutulongo mambu ma Nzambi. O meto i mambi, o mau makitukidi se mambote. Muna mpila yo ayina, i mwamuna bayantika o giala o zayi wa yeto, wana nsi. Tuyadilu muna zayi. E kinzambi kieto kiawonso ke kiau diaka ko. E kinzambi kieto kiawonso kitukidi loki. Konso una yavovelenge, bezi giantika o vanga e ngindu mioyo miavana William Lincoln, miasa ko vo, oyo wantu muna toma kubayala, lufwete vanga mambu mamosi mpasi vo bakaya bakayana, ke bazolanene ko, ke bazolana ko. O zola ke ukadi ko vana kati kwau. Kuma vo zola bena kwau vana kati kwau, yeto wantu ke tulenda kubayala ko. Wau vo ke tulendele kubayala ko, dikala dia mpasi kikilu. Savo, i wowo twaiza kadila vo, tukitukidi twa wantu mosi bakota muna mpasi zayingi. Tukotele muna mpasi. Tukotele muna mpasi zayingi. I nkota twaiza kota muna mpasi, tuyadilu muna zayi. Kina twayalwa muna zayi, e ngwizani yo yeto ya yeto ke zina diaka ko. We bayantika o vangila mpasi vo e ngwizani ke zikadi ko muna yeto ya yeto. Babakidi e nlongo, bele miau. Kuma yeto muna ntama, ankaka zeto maza banwiningi ma nto za nkoko. Wau, muna maza mo banwiningi za nto za nkoko, i bayelenge kuna nto, yo kwenda tula e nlongo miomio. Vo batudidi e nlongo miamina, o wantu beta kwiza nwa maza mamana, alo wana bena bakama e vumu lunza, luta, o wana bena fwa. Oyau ko vo, ah, lumwene kadi mbe? O wana vo beta fwa, e zozo mbuta e zozo, yau beta kuluvanga mambu momo. O momo besambilanga, i loki bekalanga wau, savo banzidi o kuludia. Savo ke lukubazodi ko. Alo bezi vanga e nkayani a matoko ye mbuta za wantu. A matoko bayantikidi o gwanda e mbuta za wantu. Nwanisa e mbuta za wantu, gwanda. Kuma nki yau i ndoki, beta vonda, o wana beta fwa. Kiongolo, o mundele oswekamene muna ngindu zozo za mbi kekalanga zau, i kwenda tulele ko kuna nto ya maza, i mana beta vana o giela kwa wantu. Oyandi oswekamene kwandi. Bakotele e nkayani entre ya mbuta za wantu yo matoko. Ke basilili kaka vana ko. Bayantikidi o longa o mambu ma Nzambi kwa ndombe, yo vanga mabundu metwadiswanga kwa ndombe. Savo ezi ndombe zikitukidi zi pastores, e ndombe zikitukidi vo zi padres, nlongi mia mambu ma Nzambi, kuna Katolika, kaka kuna misioni. E zozo ndombe zakituka nlongi ma mambu ma Nzambi, babakidi o wana au, ya tekolo au, ye mpangi zau, bele tula muna vula, balongoka o tanga, o zaya o tanga yo soneka. Alo muna mpila yayina, bezi vanga grupo imosi, elite yankaka, ivaikidi ina vo i wantu baze tanga yo soneka, savo wantu bena ye kadilu kia mindele. Kuma bezinganga ye missionário zozo, bezinganga ye ya ntwadisi a Nzambi, betuka kuna nsi za nda ya mindele. Bavangidi e grupo, yo wana bayantikidi e salu, kuma bazaya o masona, bansi kona sadi muna zi administração, ntwadi yo mundele, ntwadi yo ngiadi. Wau wantu yoyo bakitukidi atantu, ya yoyo bena kala ye ngindu za mbi, za ginga o luyalu lwa ngiadi. Kansi ku ndonga bevovanga vo, o mambu ma Nzambi, i momo makutuvana o luvuvamu, i momo makutuvana o zola. Kiongolo mo mambu ma Nzambi, i momo mezidi ye mpangi zozo zawonso zibokelwanga estratégia za ngiadilu ya nsi yayi. Ale, e nkayani ya wantu ikitukidi. Yoyo yo beta giala yo mundele. Yoyo yo begialwanga, beta mweswa e mpasi. Vo bawandamene, baneto kuna nzo za Nzambi, kuna nzo za Nzambi kuna beveulwe nlongo, bevangilwe, beveulwe dia, yo vanu malongi ko vo, kuvutula o bi vana ntandu a bi ko. Kiongolo to ndio mundele i kwendanga kwandi o mokena yo yoyo bekutuyalanga, mu kutuvanga e mpasi, yo kutusalisa e peya, yo kwenda yeto muna, yo gialwa muna, yo kutulata muna nsi za nda. E zozo i ngindu bayantikila. Yoyo luvovelwanga vo, o mambu ma Nzambi mayiza kota mpasi vo mabaka o zayi wetu. Wau o zayi wetu uyadilu muna mpila yoyo ngita kulusonga. Kileka kwame ko. Kileka ko. Tufwete sikama. Ni mambu ma Nzambi mo tuvovelanga, konso dio tuvova kaka Yesu Kristu. Konso dio tuvova kaka David. Konso dio tuvova kaka Nzambi ya Jacob, Nzambi ya Abraham, Nzambi ya Maria. Misala ko, tufwete sikama. Twaleka twina. Ki tufwete lekela? Ingeta. Tukatukidi muna mpila yoyo, tuyadilu muna Zaïre. O Zaïre wetu wawonso uyadilu. Twizi katuka muna mpila yoyo, twizidi wau. O luyalu lwa Mputu kuyandi ko vo: non. Kilenda yala kaka mono mosi ko. Fwete baka o wantu yoyo mpasi vo bakala yame mpe babamba ngolo. Bezi baka, bakotese muna kisolayi kiau, babongele o ndombe, batudidi muna kisolayi. Babakidi o ndombe, batudidi muna kisipayu. Vo diambu divangilu kwa ndombe, o ndio gwanda o ndombe, yandi sipayu ndio wa ndombe. Isimba bundanga o nkwa andi, yandi watala una seva, wazinga o moko, yo kutalanga ko vo toma kaka wandama. Kumo ndio ndombe una muna diretrizes, yovo muna lutumu lwa mputulukezo, yovo lwa ngiadi. Utatuma ko vo: toma bunda. Alonge mpe diaka ndombe, una vo okitukidi nga assimilado, okitukidi nga mundele, isimba bundanga o mpangi aku, yo gwanda, yo vanga mpasi zayingi kutu. Yo kuvonda mene. Stratégie ya nzole. Nsangu mpangi za vangu ya mbi ya nzole yo bayiza yantika. Oyau bantikidi o swekama, oyau bantikidi o kuvaikisa o ndombe, kavanganga o nkwandi e mbi. Kina bamana vanga e divisão zozo zawonsono, zozo mwenanga ko vo kuna mbwela fwete mona masolayi matatu kwandi kaka ma mputulukezo, yo ndio yo gialanga, kazaka yo wantu tatu diaka hauke. Balunga kutu kumi ko. Mais nkangu ye nkangu ye nkangu ye nkangu begialanga, kansi ke belenda nkuba, yo kubanatisa même e tipoya, e kipoyo. Vo ku Mbanza Kongo katukidi, ufwete kota muna kipoyo, tiyo kuna Kwimba, eka katukidi kuna Kwimba, akaka bambakidi banete tiyo kuna Mbwela. Kansi o wantu yo ke belenda kunsotola ko muna maza mwe bekwendanga yandi. Kuma nki? O ndio odianga yandi kuzeye ko kati nkundi aku, yovo ntantu aku. Tata yaku tu ndio, ndio yo una tezo vanga o mbi, o mpangi aku kwandi, yandi kunwanisa, yandi kutu kubunda, yandi kutu kuvonda. O wantu awonso e nzola e nkatu diaka. Twizi gialwa. Tutomene gialwa muna Zaïre, muna mpambani zazina zawonso zamana vangama. E mpasi zikotele. E mpasi zikotele. Tuyadilu. Twamana vagialwa mu diambu dia kutukayanesa muna mpila yayina. Bezi mona kaka vo e vita ziyantikidi kwiza kaka. Vita Buta ikatukidi. Pardon, vita ya Mbula Matadi ikatukidi. Vita ya nkaka ilweke, inweno, ikatukidi. Betu tietu zilwaka muna vita ya Nkanga Vita. Ai, kadi wantu yoyo savo. Bakinu kutu kututokanesa savo. Kana vo tuna vanga mawonso yo kubakayanesa, mais bena kutunwanisa kaka, weyi tufwete vanga? Bele vwanda diaka ku nsi zankaka. Kuna nsi zau, bayindwidi weyi tufwete vanga. Andi ko vo, ai, savo tufwete vanga mankaka, yo giambula o kubasadisa salu ya mpasi. Savo, yo giambula escravatura, savo yo tubevovelanga vo o gwai, yo kala mu gwai. Tuyambula mama ma kigwai, masa ko vo twa tubatula muna gwai. Ali bezi mo giambula ya ko vo, ambo, o gwai wawasa ko vo batekanga o wantu, yo sadisa o wantu e salu ya mpasi ya peya, ke ikala diaka ko wau, ondio osala ofwete futwanga. Tongolo fi futu mpe fia kete kete kwandi. Fiofi fina kutukelesa kuvanga kwa mikansa diambu dimosi ko. Ale bavunini o kukatula mambu ma peya, bavunini o kukatula mambu ma teka o wantu kuna nsi zanda. Muna mpila yo ka bayiza katula, mais bamona kaka vo e ndombe zozo yo mu unu lumbu bakinu nwana kaka. Bizi vaika vita ya ngunga. Ikatukidi vita ya ngunga, vita Tulanta Buta. Ai! Savo wantu yoyo, kana vo tuna vanga mawonso ne, yo tezo kubavanga e nki kansi, yo tezo kubakayanesa. Me bena kwiza kaka, wetu fwete vanga. Mbadi, mbadi, ntangu ya ntangu ankaka, twenda vutuka diaka kuna tutukidi. Bavutukidi diaka ku nsi zo batuka, yo kwiza vana o nsamu ko vo, ayi kadi kwa kuna mpasi tumona. Wantu yana kana vo tuna vanga mawonsono, kansi tukebeta kwa kaka ko. Bavaikisi diaka kutu muntu mosi, mbuta muntu mosi, kansi ayo mambu keta vanga wakona sabu yo kiansi kutuvonda kutu. Ali bezi longoka e ngindu za mpa, za vwa ko vo, owau tufwete kubavana e kimpwanza. Tufwete kubavana e kimpwanza. Tufwete kubavana e kimpwanza. Bezi o yindula, tufwete kubavana e kimpwanza. Kileka kwame ko. Bongo ye papa mama wafwa. Papa mama wansisa. Tuka. Wafwa. Kileka kwame ko. Ele mono, kileka kwame ko. Fwete sikama. Fwete sikama, sosa iwame. Fwete sikama, sosa iwame. Ingeta. Muna mpila yayina, bezi yantika mankaka. Nkia mambu baiza yantika? Yau ko vo tufwete vana e kimpwanza kiaki. I mvaika ikwiza vaikanga. Eyoyo i mvuka yaiza lomba e impwanza ku Afrika. Ndonga bevovanga vo eyo i mvuka, vo yavangama mu diambu dia mabundu, mpasi bakutuvana e kimpwanza. No, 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 no. Ke yau kwandi ko. Muna kati kwa ngindu mio baenda yindula angiadi. Muna mwaizila e ngindu zazina. Muna kati kwa ngindu zo zaizila ngiadi, i muna mwaizila e ngindu zazina. Ke sa ko vo, yau wana zi pastor, yau bakutuvana kimpwanza. Nkatu. Ma luvunu. Yau mosi baiza yau e ngindu zozo ko vo tufwete kubavana e kimpwanza. Bezi longoka weyi tufwete vanga mpasi vo twakala kaka. Wau e diambu mpe za kubatula, dialoloka, yo vanga, oyo zaye nki, dina be yau muna ntu diambu dia Nzambi. Wau nkia wantu tubaka? Oyo wana zi pastor kwandi zozo kwandi, yau kaka tubaka bekala vo ntwadisi mia i mvuka yoyo. Oyeto kuna Ngola babakidi Holden, ntekolo ane kaka. Ndio una vo, yandi wavanganga e tradução ya mambu ma Nzambi. Kuna parte ya MPLA babakidi mwana pastor Agostinho Neto. Kuna parte ya UNITA babakidi Jonas Savimbi mwana pastor. Kuma yau bakala muna grupo yo yakala vo zi assimilado, bazaya o tanga yo soneka. Ale yau yoyo bakala kintwadi. Yakaka e mindele miomio miakutuyadidingi, baiza vanga kintwadi, yo vanga eyoyo i mvuka. Momo kati kwa i mvuka yoyo, amindele bakala muna. Yau ba orientaranga, yau batwadisanga aweyi ifwete vangamena e i mvuka yoyo. I kwiza vanga eyo i mvuka tumonanga o unu yaiza lomba e kimpwanza. Est-ce que kimpwanza e kia Ngola, ekio kimpwanza, tumonanga kimpwanza, kiakala muna ngindu miau, muna mpila au bafwete kutuyadila diaka muna mpila ya nzole. Ale vita yantikidi. Oyeto kuna ndambu zeto za norte, o FNLA, bawizanene kwau, yau mindele kaka yoyo, ya kiau yau yo, bayele vangele, yau ze ntadwa missionário. I kiantika o mokena e kintwadi yau ko vo, luyantika wau e vita. Bayantikidi e vita, kansi ke bayantika e vita, e mbi bavanga, i kiantika o vonda e mindele. Kuna zifazenda, vonda, kuna zicomuna, vonda e mindele. Bayantikidi o vonda e mindele. Kina bayantika o vonda e mindele, dikitukidi se diambu dia mpasi wau. A FNLA yantikidi o vonda, a FNLA bamveni kutu e nkumbu assassino. O MPLA kwa kuna, muna mpila andi, yo kwenda vanga e guerrilha ya sakwa ndiko vo, muna malembe mawonsono. O UNITA mpe guerrilha wonsono, ke toka ko vo kuna ndonga kavondele, o mindele kavondele ulolo, nkatu. Kansi o FNLA omene vavonda ulele UPA. Aliko vo, okadi wantu yoyo una twawizana, ke wau ko beta vangila. Kuma kele bavangila wo, o unu lumbu ke badi vonda mindele ko. Ndioyo FNLA, tuntulo meso. E mbuta zo zakala e ngangu. Bamona wako vo bakalanga e ntwadi, bakalanga e ngangu, bakala mpe muna grupo zozo. Bamona wako vo, oh, ndioyo, kina kimpwanza kiaki kivewa, kebaka ko. Kebaka ko, kuma vonda kavondele. E stratégie yoyo, e ngindu zozo za impwanza, zitukidi kwa mindele. Oyandi kazitisi zo ko. Savo kebaka ko. Yudu mona unu FNLA mpe, mpangi ame, katukwani. Dodokolo diene. Ndonga bazaya bakala yo zayi ye ngindu za manta. Bamene batina. Bele koti muna muna lukutakani za nkaka. Akaka bele kota muna MPLA, akaka bele kota muna UNITA. Kuma nki, ai, ovo vo ngindu zozo za mindele ke tuzitisi zo diaka ko savo. Kana kutu e kimpwanza si kibakama ke vewa kukwanika. Akaka batayidi. Wantu bele kuna nsi za nda. Akaka bele kuna Congo Démocratique, akaka mene bataya kuna Sénégal, akaka bele ku nsi za nkaka, akaka bele kuna France, akaka kutu bele ku nsi za nkaka. E kimpwanza kina yayantika o vewa, wantu awonso, tubakidi kimpwanza, tubakidi kimpwanza, tukukidi, tukatukidi muna mpasi. Owa unu se lumbu. Akaka batayila kuna nsi za Congo Démocratique, akaka batayila kuna nsi za Congo Brazzaville. Babakidi nzo zau kutu batunga, mene bateka. E leko bakala yau teka yo kaya. Tuvutukidi kuna nsi eto, e kimpwanza kibakamene. Bavilakene ovo e kiokio ke kimpwanza kwandi ko. Gialululwa tuta kwiza gialululwa. Gialululwa kwa wayi, sa vo néocolonialisme. Muna mpila yayina, wantu awonso kiese, tuvutukidi muna nsi eto, kingandi e nsi ibakidi kimpwanza. Tubakidi kimpwanza, bavene kimpwanza kia Sénégal, bavene kimpwanza kia Côte d'Ivoire, bavene kimpwanza kia Congo, bavene kimpwanza kia Congo Démocratique, babakidi kimpwanza, tuzibake kimpwanza eto wantu ko, kiese eto wantu, tukukidi, tukatukidi muna mpasi. Sa vo nsi yayina ina vo ina ye wiki. E imvwama ikwenda kukulanga nga wiki. Ke mpasi zeto zimene, ke tumona diaka mpasi ko. Tukatukidi muna wayi, wantu kiese. Mvula ntete kwani kaka twakala. Mvula ina kwani ya ntete kwani kaka twabaki kimpwanza, mpasi twabaki kimpwanza. O FNLA okatwilu, o UNITA okatwilu, e kimpwanza kiveno kwa MPLA, e mpila yeto kuna Ngola. Kuna Congo, babakidi e kimpwanza bavene kwa ABAKO, kwa Kasa-Vubu, o kingandi okatwilu, o Tshombe okatwilu, o kingandi okatwilu, o Lumumba ovondelo. Kuma nki, oyoyo awonso babakatulwa, ke bazolelenge, biba divanga kwa mundele. Bamene bakatulwa, babakidi o wau, batulidi ndobe navo, balenda zola kwa yingi. Olenda kala ko vo olenda kala ye ngindu za, est-ce que kiokio kimpwanza tweza bake? E kiokio kiatuka muna ngindu miawe. Tubakidi kimpwanza kiokio. E tuvutukanga kuna nsi zeto, ye kimpwanza kieto. 85 ma por cento ya wantu ke baze tanga ko. 80, 95% lwa wantu ke baze tanga ko yo soneka. Bantu babakidi kimpwanza, baluvene. Yeno lugiale nsi yayi. Uwo kutu wasako vo lulenda kala vo lwavanga e nsi zeno, lwakubika e nsi zeno, ke luzeye wo ko. Wo una vo lulenda bakila e leko yo ina muna ntoto mieno, kimvwama kio kina muna ntoto kieno, lwateleke tula yo, yo vana kio zitu, ke luzeye wo ko. Wo lulenda vo nakala ovo lulenda sadila e salu ya mpila mu mpila, ke luzeye wo ko. Kuma nki, ke luna ye mpwa yoyo yafwana ko, ilenda kala vo ya giala e nsi. Kansi babakidi e nsi, baluvene. Oyau bamene baswekama. Ngialululwa za wayi. Ngialululwa za wayi zivaikidi. Mpasi zikotele. Ngialululwa za wayi zibokelwanga o néocolonialisme ikotele. O wantu yo ke belendi o giala e nsi ko, nsi zeto ko, we bevanga. Ibakanga yo ya kete ita kwiza, ita vaika mu ntoto mieto. Yo wantu yo, e mindele ke miele kwandi ko, miantikidi o vutuka, yo kwiza tezanga o tombola e salu yeto ya mpatwa nsengo, ya vava e kimvwama yeto, ya vava e pétrole yeto. E nzimbu zo zita bakama, zawonso zina kwenda kwandi kuna nsi zau. E fia kete fita sala, fita vewa kwa yau a mfumu, mpasi vo basansila o nkangu, o yau diaka ibaka fio fiawonsono, inata kwau kuna nsi za ngani, ezo zo ya wantu bakubatwika, kubakengelanga, yo kubavananga, yo kwenda sumba e zinzo, yo kwenda tudi e nzimbu muna zibanku zau. E Afrika isidi moko nkatu, e mpasi zikotele. O zola kwa yeto ya yeto uvwidi, o FNLA kuna ndambu andi, o UNITA kuna ndambu andi, o MPLA kuna ndambu andi. E dia mpasi yayiza mona mono kina yayiza lwaka ku nsi ya França. E lumbu yamona tuna ye ambassade ya Angola, okwa ku França. Mais lumbu yamona Pasqua, Charles Pasqua, yo ministre mosi wa França, batukidi kuna Jamba, kuna mfuta. E avião yele kulumuka kuna mfuta, kuna nsi zeto za Angola, kuna ndambu ya UNITA. Ze vo mpe ke kolo ko, mfumu wa França utukidi kuna Angola, yo kwenda kiyi. E mfumu za France zina kwenda kuna Angola, yo kwenda kiyi, yo monana ye mfumu za MPLA. Mais mfumu zankaka za France kwandi diaka zina kwenda muna mfuta mieto, yo kwenda mokena ye UNITA. Mwene, ube kutusakanenanga o zayi weto, o zayi weto ke una wakuka ko, una wayalwa. Bena baka e nkele bena twika kwa UNITA, bena baka e nkele bena twika kwa MPLA. Ale luvondana yeno ya yeno. Yeto andombe ya andombe wau tuyantikidi o vwandana, yo vondana, yo kingandi. Oyau basweka mele kimvwama kiau bebonganga muna malembe mawonso ni yo nata kuna nsi zau. E avião zankaka kuna Congo Démocratique, muna balabala zikulumukinanga. Ezi mene bakulumuka kaka babongele e coltan yo onso mvwama mene banate, e avião zimente. Zidi ku nsi zazi. Wau i kimpwanza kiokio tuvovanga vo mu kimpwanza twina. Ke tuna mu kimpwanza ko nkatu. Nkatu. Ke tuna mu kimpwanza kana kia kete ko. Savo i ngialulwa ya wayi tuzingilanga. Mu ngialululwa za wayi tuzingilanga. Iwo womonanga vo, o unu lumbu, o ndombe e kamene baka e ki yawonsono, e batwikidi e nzimbu kaka vo baka fio kaka. Obakidi o wana, otwikidi kuna Mputu. Obakidi e nzo osule sumba kuna Mputu. E nsi aku isidi nkatu. Vo baka e nzimbu za luyalu, e babakidi zo kaka zawonsono, e bagiya. O nkangu muna mpasi. I kimpwanza kiokio twadididingi, i kimpwanza kiokio twamwenenenge kiese ko vo tuvutukidi kuna nsi eto e? I kimpwanza kiokio. Kio kimpwanza kiakubikwa kala kwa ngiadi mieto, mio mina vo i zi imperialista. Baba kio kubika, ke tuna twakuka ko. Twayalwa twina, mpangi zame. Twayalwa twina. Tukula ntete o zayi weto. Vo tukudidi o zayi weto, ovavana i vana tubakele kimpwanza kiasikila. Twakituka nga Thomas Sankara. Twakituka nga Lumumba. Twakituka nga Samora Machel. Kilenda kituka kaka mono mosi ko. Diodio tumonanga vo twavangila, tuna muna kimvuka kiokio kia ubuntu. O ubuntu c'est humanisme. E mvanga o bi muna nkwame, vo mono bi mvangamene. Savo tufwete kala kintwadi yo zolana. Twakala tumosi. Tukala yeto. Tuvova diambu dimosi. Tukala nga nsizi. Twadila sinde dimosi. Twazolana muna zola kwasikila yo kala kintwadi. Tufwete tunga e Afrika yakala imosi. Ezo zi royaume zakedi muna ntama ntama zakala nga zi province zikwani. Vo tutungidi e kintwadi twakala mosi, i vana tukadile ngolo za nwana. Ke nwana muna nkele ko. Tuna ye nkele ampwena tuna wau yeto kwako Nzambi kakutuvana. O nkele ampwena kakutuvana, i kimvwama kieto tuna kiau. Una tuvova uno Kongo, una kivova ko vo, Congo Démocratique kivova ko vo. Omono e coltan ke ivaika diaka ko. Nkangidi mvula 2, vo mfwa, mfwa, mfwa. Vo mu mpasi tukota, tukota. Tuyantika kuna madioko, tuyantika kuna nguba, momo tuzingila. Ke tuzolele diaka hamburger ko, ke tuzolele diaka lele kituka ku nsi ankaka ko. Tuzingila muna mpila yayina. Kansi tukadi kimvwama kieto kia coltan ke kivaika ko. Una tuvangila wo, twakala ye ngindu zimosi, twazolana. O mundele fukama kekwiza fukama. I vana tukadila ye ngolo za vova ko vo, omama i tuzolele o yeto. Mundele, kimvwama kieto, tuzolele ko vo, kana ndio okalanga kuna nsuka vata ofwete kala ye telefone. Kuma wo tuvangila wo, mvula 5 kaka o Kongo una kevangila, mvula 5 kaka. E crise yovo e mpasi za kondwa e telefone zikotele mu nza. E mpasi za sonekena e nkanda mia mu zi Facebook ye zi internet zikotele. Wau tuna yo nkele wowo wampwena. Ke tulenda wo sadila, kuma nki? Kuma zayi weto wayalwa. O ndio tumanga muna yeto, ke yeto ko, oyoyo bena muna yau, yau baiza kota. E mfumu zozo zaiza tula ona, muna ngindu za yau kasi besadilanga. Muna ngindu za impérialiste besadilanga. Una kikala kaka contre, kakala kaka, kazolele vangila una yau bamvovese ko, ofwete vondwa. Wa mpasi kuvondwa ko, tufwete tunga o zayi eto yonsono, twakatuka muna gialwa kwa zayi. Vo tukatula gialwa kwa zayi yeto wantu, tukitukidi mosi, twazolana, tukitukidi millions, yovo mafunda yo mafunda ma Thomas Sankara. Mafunda yo mafunda ma Lumumba. Mafunda yo mafunda ma Kimpa Vita. Mafunda yo mafunda ma Kimbangu, mavaikidi ma wantu. Vo tukitukidi kala mafunda yo mafunda, ke bekutuvonda ko. Ke bekutuvonda ko. I vana tukadila ye ngolo. I vana tukadila ye ngolo za vava o wete mu diambu dia Afrique eto yayi. Vo ke tukatukidi muna gwayi wa zayi ko, tulenda vanga millions za savo, mafunda ye mafunda ma mvu, e mpasi zeto ku Afrika ke zifwa ko. Twakinu muna mpasi yo gwayi. E mpangi zame, tukatuka muna gwayi wa zayi. Tusikama. O mabundu momo ke malenda kutuyalanga ko. Vo unu lumbu tuna muna mpila yoyo, yau. Ndonga ke bekwikila wo ko. Nge yantika kuna ngiantikidi yo vava ndweke, se mona una bakotela muna zayi weto. Diodio mwenanga mpe unu lumbu, omo mabundu vo mena sala, ulolo wa ulolo beta mana vagiya e nzimbu za nkangu una muna mpasi. O tuyalu toto twa ngialululwa za gwayi ke bekanga mabundu momo ko kuma bazeye ko vo, yambula benda, yambula benda, kadi kaka mpasi vo bavananga, o gialwa kwa zayi kwa wantu kwakala toujours, kwakala kikilu na kati kwa yau. Diodio vo tuyalu toto twayambula mabundu momo masalanga, mavunanga, mayiyanga. Menda sukulanga kento, ampangi zeto za kento. Kele bakala yo zola mbele ko, muna mabundu mo baiza mau, ke twadi gialwa ko. Ke twadi gialwa ko. Zingu kia mo twadi kala yau yeto yonsono. Yo yau baiza yo yeto, baiza gwano kwaku. Nga kia mpamba mpamba mpe tuziko to kwaku mpe tufutukidi ko tolo ko to kwakuna, kuma nzolani tuzolananga. Kansi ke baiza mu ngindu zozo ko. E ngindu baiza yau, baza kutuyala yo kutumwesa e mpasi. O yau bazinganga muna mbote, o yeto twazinganga muna mpasi. Ekiaki i zingu kia mpasi tuzinganga yeto a ndombe. Diodio mwenanga vo, o ndombe una gwanda o mpangi andi ndombe. E ndombe kegwandanga o mpangi andi ndombe. Kuma nki? Yau oyoyo begialanga, bavavanga zi groupe. O wana obendanga tangi muna nsi za nda, yau kwa kaka bekutuyalanga yo mu unu lumbu. Vo bamene sikola, ke bebonga muntu ankaka ko, yo kwani kaka yo yau bamene bazaya, yau yana betula. Ke betula muntu ankaka ko. Kingandi, estudou aonde? Akwe katangila? Kuna Rússia. Ntampo ila, yandi fibo fwete vo kala, yandi. O ndio akwe katangila? Oh, estudou nos Estados Unidos da América. Yandi vimba, yandi ndioyo, yandi ndioyo, yandi ndioyo. Tula ndioyo. O ndio okwe kuna France, yandi ndioyo, tula vimba, yandi ndioyo, ozeye mambu meto. Tuzeye kwandi una tutoma mokela yandi, yo kungumvana, nki, kwa kumputu kutu kaka, kuma kwa wakatuka. Kayadidi kutu kweto tunkaidi kala nzo 15. Yeto mene kunkaila, kwa kuna kekala, savo yeto kwani kesadila, kesadila kwani wantu andi ko. Mundele kwanda ketalanga. Diodio mwenanga ko vo, muna Biblia basoneka ko vo, ke vena muntu okwenda kuna zulu ko vo kaviokele muna Yesu Kristu ko. Kwanda batala, kuma gindula bayindula ko vo, una vo ke tuvovele yo ko, wantu yoyo mbazi mbazi balenda soba. Mundele kwanda ketalanga. Kegindulanga yova yova ko. Kwanda kegindulanga. Tufwete dio zaya ediodio. Savo momo kati, momo tumonanga unu lumbu, mavagindulwa kala. Mavagindulwa kala vo gialwa tugialwa, ngialwa nzole. Eya, i ngialwa nzole tutagialwa. Wau, e diambi kaka bavanga, i kutulonga o tanga yo soneka. Momo kete kete mpe yeto wana wantu a mpasi, tuna kwiza vanga kwa mavundu, yo kwiza vaika mpe tuzilwa kati yo ko kunsi zau. Tuyanti toma kubabakisa. Tuna koti yau mpe kintwadi momo sikola zo bekota, koti nga twazayanga, we bekalanga. Ondioyo muntu a mpasi mpe muna teka o madezo, yo teka ndunda, yo teka mfulunta vana ntu, kwenda vangi ko zungera. Olenda tangisa o mwana, o mwana mpe bakidi, findimbo, nkudikidi, nkudikidi, ale. O mwana mpe vaikidi. Kwa kaka mpe sebena. E mbi bavanga ya kutusonga, weyi fwete tanga yo soneka, zaya o tanga yo soneka. Wau, e mpasi tuna zau, zalembi kudizaya. O zayi weto wayalwa. O zayi weto una wayalwa. Uyantika o gialwa kwa mabundu. Kuma yani dibundu, yau yana bayantika o giala o zayi weto. Vo tuna muna mpila yayi ke tulenda kudizaya ko. Vovele e bundu yo kuwanda madiaka. Kuvutula o bi muna bi ko. Kiongolo Nzambi ikwete, Nzambi ibi. Vo muntu unatini o bi, onge mpe mvana o bi. Vo muntu unatini o gwete, onge mpe mvana o gwete. Kansi kuvangila o muntu bi ko, ndio kavangidi bi ko. I salu kia dibundu keke. I salu kia mabundu momo. Kwanda betalanga mpasi vo bakutuyalanga kaka. Diodio uno monanga vo, akaka vo tulaka una, o mabundu mawonso mavava kwa tuyalu toto, mpasi vo wantu bayantika baka e ngindu zambi, ale mfumu zozo za mabundu, zina mana vakubakulula, kukuluka, kukuluka, ke wau ko, yeto yoyo, yeto yoyo. Nkangu wonso, ke ulenda vova, umo muna mbi bemonanga ko. Ale babakidi o masipayi. Momena vo wantu a mpasi mpe kwani diaka. Kuma nki fidimpa kevewanga, yo yantika o bunda o mpangi andi ndombe. Alo yeto tumwene ko vo, mwene kadi mbe, tuvovanga mindele. Mbe yau yau kwa beta mana vavanga e mpasi. Tuvilakene oko vo, kiongolo, e mpasi zozo beta kudivanga yau e yau. Zina muna kati kwa moko yau ye nkadilu ye mvangilu ino. O ngiadi kavanga mpasi vo balwaka mu ntangu yayi twina. I yau ntangu ya batomene zaya. Kovi wotu kubakadila yau. Ntangu a lukuku ndo o mundele okatukidi, kansi tukadi, o yeto tuna ko tuka vana twavaswekama kuna nima. Nanga, ikuluvene, mayingi, o una utufwete kala vo, twazibula o zayi weto, twamanisa e mpasi zeto, tuna ye nkeli ya mpwena, i kimvwama kieto. Ke lenda sa kala ko mono vo ngina vova mpila yayina, nkala ye wantu ayingi, bemona ko vo, ndioyo kutu. Savo ma kingiadi diaka seketa kuditula. Ndioyo muntu a mpasi. Ke tunzolele zingu ko. Mais ke tukadi kaka mono kaka ko. Tukala yeto. I ubuntu wowo. Tukala yeto. Mono mosi, kina kaka ngolo ko. Mais vo ndonga twina, tukitukidi ye wantu a ngolo. Vo tuna twazolana ye kintwadi, tukitukidi wantu a ngolo. Ke mono ko, yeto. Tuvanga dio, yeto. Vo mono nkwa kuzila vana mbel'aku, kala yandi kintwadi, kuma yeto, ke nge ko. Vo nge mosi kaka, kulenda ko. Mono diodio inwananga vo, e kintwadi kia Afrika, kifwete vangama twakala ye nzimbu, za yeto wonsono, wana Africano, twakala ye nzimbu zimosi. Twakala ye constituição ya imosi. Tala unu tu lumu unu tumonanga. O mabandera mawonso tumonanga ma drapeau. Vo wa mabandera, savo sinsu ya nsi. E sinsu ya nsi tuna yau yeto e. Tala e sinsu yawonso ya nsi vo kuna mabandera. Tuka kuna Afrika ye, kuna Gabão, Senegal, Mali. Unotoma yo tala kaka. Savo, o mangani kwani ibamana vabaka, ibatula muna mabandera mau, muna zi drapeau zau. Muna sinsu yau ya nsi. E sinsu ya nsi ya Senegal, sinsu ya ngani ya France kwani. E sinsu ya nsi ya Côte d'Ivoire. Sinsu wani ya nsi ya zi français kwani. E sinsu ya nsi ya yeto kwa ku Ngola. Ke sinsu ya nsi yeto kwani ko. Fwete mona kwaku vo unotoma tala kaka. Sinsu ya nsi ya Partido Comunista Português. Nkia kimpwanza tuna kiau? Vo e bandera dina divananga o lukuku lwa wantu. Disonganga o muntu akuka. Disonganga e kimpwanza kieto. Memo wa bandera mesimba gwayana kaka. Unotadi mu diansi kaka mo tadi. Nda tadi nge koko Union Africaine. Tula, tala kaka mo, vo bamene batula mabandera mawonso, ma nsi zozo zawonso za Afrika. Si wamona wangu aku vo, edi diafwanana kwa ye France. Mosi, zole, tatu, couleur tatu. Edi diaka, couleur tatu. Edi, edi, yo yau, ye yau, savo o mundele wavaswekama, momo kati kwa mabandera momo. Una kwandi. Kia kimpwanza twabaka. Ikiakine. Tukatukidi. E nsiku mia nsi, e ngiadilu za wantu, zasoneka muna nkanda, mibokelwanga o unu vo muna ndinga ya Mputulukezo, Constituição. Ezozo ngiadilu zo zawonsono zasonama muna nkanda miomio, mitwadisanga e nsi zeto. Una obaka e kopia yoyo, ovo e nkanda owo, wabaka e nkanda wa ngiadilu wa Portugal ye weto, wau mosi kwandi. Wau mosi kwandi. Yani nkumbu kwandi kaka benda sobi, vana bafwete tula Portugal, batudi Angola. Ke isonganga kutu kana culture eto ko, ke isonganga kana nkadilu kieto ko yovo ngiadilu zeto ko za wana nsi, nkatu. Ke isonganga kutu kana diambu dimosi disonganga ko vo yeto e mvimba. Nkatu. Kuna Congo, mesma coisa. Kwa kuna Gabon, ku kimosi kwandi, ku Senegal, ku Mali. Savo, bavakwenda bakikwa niomo ma ngani, ibayiza mala basoneka, bamene banata momo nkanda miomi. Ale tuvovanga vo mu kimpwanza twina. Twayalwa kutu twina, mpangi ame. Ke tuna yo kimpwanza ko. Savo tukudikatula, twasukula o zayi weto, twakatuka muna ngialu za zayi, mpasi vo twadizaya, o unu lumbu twakala tumosi, twazolana. Vo tuzolanene, tukudizeye. Kuma vo ke tukudizeye ko, kana tuvangidi mvula kwa muna mpila yoyo. Wau e zingu kia kiekeno wasi twakalanga kia kuma kuba bakafika ko wantu yoyo beyala, batinini bezimana, banata e nzimbu zau kuna nsi a Mputu. Vo bafwidi, zisidi. Oyeto Afrika kaka muna mpasi. Savo tuzolana, yo kala mosi, tukala yeto onsono mosi. Tuvova diambu dimosi, diakala vo yeto ana tuvovele. Edi tuzolele, edi tuzolele vanga muna nsi eto. Kilesa gwando mpangi ame ko. Tufwete zolana, twakala tumosi. I vava nsukididi. Savo, tuwadi ako nkunga wau, yo zibula o zayi weto. Ntondele kwayingi kwa yeno onso lundende muna ndinga eto ya Kikongo. Momo yavovele o zono muna ndinga ya Mputulukezo, wau o unu nzolele vo o nkangu eto mpe wavaika muna wayi. Ngina banza nkaka zame, angwa zame, a mase mame bavafwa, akulu ame awonso bavakwenda, e mfumu Kimbangu, aki tata Thomas Sankara, aki tata Lumumba, aki tata Samora Machel, Nkrumah, ndonga bayenda, ndonga banwana muna dia twakuka. Kansi ke tukukuka ko. Wau tuna nwana vita ya zayi, mpasi wantu badizaya. Bavondele Thomas Sankara. Mazunda yeto tukidi twa Thomas Sankara tuta vaika mu ntangu zazi. Savo mafunda ye mafunda ma Thomas Sankara mevaika diaka muna ntangu yayi betakungwa. Mafunda ye mafunda ma Lumumba mevaika. Mafunda ye mafunda ma Kimpa Vita mevaika. Mafunda ye mafunda ma zimfumu zayingi zina yo zola muna Afrika mevaika. Vo ke tukiesesa o zayi weto ko, ke tukuka ko. Twakinu muna wayi. Twakinu yalwa. Ndonga tukinu yo vo twakuka twina. Ke tuna twakuka ko. E mami, e mami, mami. Yeah. Kisala kwa meko. Kileka kwa meko. Kileka kwa meko. Kileka kwa meko. Kisala kwa meko. Tuyindulanga nkunga mieto, tusala mu kinkulu kieto, tuzaye kinzambi kieto. Vo tukudizeye, yo zolana, se kolwa kwa kanda. Komo ndio zeye e kifulu kiandi, ndio zolanga e kadilu kiandi, ke zola bika ko muna ntoto andi. Konso ndio kevanga, fwete kevavila o ntoto andi. Fwete kevavila o nkangu andi. Kisala kwame ko. Kileka kwame ko. Twakinu leka yeto wantu a ndombe, yeto a ndombe. Tufwete sikama. Kileka kwame ko. Tukala twasikama ntangu zawonsono. Yo sikamesa o nkangu utaleka. Kuma ndonga betaleka. Ndonga ke bazikudizeye ko. Ndonga bekuntwikilanga mayingi yo vova vo, e mpangi ame, nge una wavila. Kazaka nkenda monanga. Ndio kumvovesa nkuvu yavila o mono. Me una toma tala yani mosi kakudizeye kwani ko. Nkia fulu kena kakudizeye ko. Ke sambila kaka ko kulenda vangisi fatumina nsi zeto. Tulenda sambila neti wo wavangidi o presidente dia Congo. Wele manta vangidi, wele kuna stade. Kati nki nkumbu a stade yayenda kayele. Yo vangisa sambu kia o nkwena muna nsi yayi. Kio kina kivo, ke itadi kutu kadilu kiau ko. Banzikidi muna sambu kiakina, i kina kitomese Congo Democrático. I kina kikatule mpasi e? Nkatu. Kaka muna salu. Tala o nzanza tuna wau, ye mpatu tuna zau. Kansi tuna fwa ye nzala. Ntoto una vo, e mvula vo zizidi, zikutuvananga yawonsono. Ntoto una vo, o nuni una kevete bundu, kivaikidi, kiwutidi. Kansi o nkangu a Angola, yo nkangu a Afrika, una fwa ye nzala. Mu diambu dia nki? O zayi weto una wayalwa. Kuma una tukudikatula muna bwayi, i vana tutona ko vo ntoto eto wowo nga ke lenda fwa nzala ko. Una tukala millions tukudivene muna ntoto wowo, e nzala zivwidi kwandi. E mpasi zivwidi kwandi. Me muna konda kudizaya, o ntoto tuyambwidi wo, tukuditudi muna kinkita, yo konda vanga o mabundu, yo yiya kwaku e mpangi zaku, yo vanga e mpasi kwa mpangi zaku, ale, yo nata yawonsono kuna nsi za ngani. Kuma o zayi weto ke weto ko, tukala muna kati kwa ntu mieto twayalwa twina. Una tuvova, o yeno, kaka mindele luvovelanga. Ve. O mama tuvovele, konso ndio kutulenda, nanga mene vangwa mawonsono. Savo i momo mevanganga twazingila muna mpila yoyo. Savo, lutoma sala kiambote, mpangi zame, kuleki diaka ko, sikama konso fulu wina, wadizaya, uditona u nani wina. Kileka kwame ko. Kisala kwame ko. Fwete sikama. Ingeta. Tusala kiambote.